ฮักแพงสุดปัง มาลัยวันปิดวงหรือว่าปิดฤดูกาล ยอดทะลุ 129,000 กว่าคะแนนไปแล้ว กราบทักทายสบายดีเอฟซีทุกๆ คน เอฟซีทุกๆ ท่านเนาะ มาพบมาพ้อกับข้อยเจเว้าลาวในคลิปนี้เนาะ หวนคืนกลับมาพบพ้อกันแล้ว คิดฮอดคิดถึงทุก คนสุดใจเนาะ เป็นหยังเจเว้าลาวจึงลงคลิปเดียวตอนเช้าเกี่ยวกับน้องอายๆ แล้วก็หายหน้าหายตาไป ก็เพราะว่าเจเว้าลาวติดภารกิจ ดังที่เจเว้าลาวลงคลิปหว่างกี้นี่แหละ ดับไฟป่าหั่นละติท่านผู้ชม ไฟป่าน่ะมันเหลือเพียงแต่ 3 เมตร จะข้ามกำแพงมาใส่บ้านเจเว้าลาวแล้ว เพราะฉะนั้นเจเว้าลาวต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อปกปักรักษาบ้านตนเองเนาะ เขาว่าโจรเข้าเฮือน 10 ครั้ง ยังบ่ท่อไฟไหม้ครั้งเดียว ไฟโตนี้นะ ตั้งแต่มื้อคืนนี้เจเว้าลาวไปหาปูหาปลากลับมาช่วง 10 โมงกลางคืนนะ เห็นไฟเริ่มไหม้ ป่าโตนี้มันเป็นป่าไม้เผาเนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่าป่าไม้เผา เป็นป่าไม้ชนิดหนึ่ง ต้นใหญ่ ใบมันใหญ่คือใบสัก และต้นมันจะมีน้ำมัน น้ำมันที่มันออกมา เขาเก็บ เขาซื้อกันได้ เอาไปขายได้ มันเป็นน้ำมันที่ออกมาแล้วมันแข็งๆ ก้ามๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอิ้นว่าต้นเผา ก็บ่คิดบ่ฝันว่ามื้อคืนนี้มันจะลามหนักหน่วงขนาดนี้ ตื่นเช้ามาน่ะ 6 โมงเช้า พากันแล่นไปหดน้ำชุดหนึ่งแหละ หดดับไฟน่ะ มันลามเข้ามาใส่สวนสาธารณะประจำหมู่บ้าน เพราะบ้านเจเว้าลาวอยู่เป็นหมู่บ้านจัดสรร ที่เขาปลูกบ้านขายนะเนาะ ดับตอนเช้าแหละ ฟาดมาตอน 10 โมง มันลามมาฮอดหลังบ้านของเจเว้าลาว โอ้ย ระเนระนาด คนก็บ่อยู่ มีแต่เฮาอยู่คนเดียว จับคุน้ำแล่นหดดังที่พวกเจ้าเห็นในคลิปหว่างกี้นี่แหละเนาะ เอา บ่เว้ายาวแล้ว อันนี้เว้าเรื่องส่วนตัวจักหน่อยหนึ่ง เอามาเข้าสู่เรื่องของส่วนรวมซะ เฮาเอิ้นว่าเนาะ เรื่องของศิลปิน ขอย้ายจากฟากฝั่งของเสียงวิหคมาเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็คือน้องฮักแพง วรัญญพร ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเจเว้าลาวก็เห็นแล้วแหละ แต่ว่าบ่ฮู้ เจเว้าลาวบ่ฮู้ ยังบ่เข้าใจเทื่อ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่เขาจะปิดฤดูกาลช่วงเดือนใดเนาะ คันวงสาวน้อยหนึ่งก็เขาปิดฤดูกาลก็ช่วงเดือนใด เดือน 10 พู้นแหละเนาะ เดือน 10 หรือบ่ก็เดือนใด เดือน 8 เดือน 9 เนาะ ช่วงฤดูฝนนี่แหละ เดือน 8 เดือน 9 นี่ยังเล่นอยู่วงหนึ่งนี่นะ แต่ละปี แต่บ่ฮู้ว่าวงสองนี่ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่เขาเจ้าปิดฤดูกาลมื้อใด น่าจะปิดไวๆ นี่บ่ เพราะว่าถ้าบ่ปิดไวๆ นี่ พ่อฮักแม่ฮักของบรรดาศิลปินเขาเจ้าคงจะบ่ขนขวาย บ่พากันรีบฮวบฮวมมาลัยมาให้ศิลปิน โดยเฉพาะคือเอฟซีของน้องฮักแพงนี่ เป็นเอฟซีที่มีคุณภาพ บ่ว่าจะเปิดวง บ่ว่าจะปิดวง คือเขาเหล่านี้ น้องฮักแพงบ่ได้สั่ง บ่ได้บอกเลย เขาเหล่านี้เขาหากพากันขนขวาย จับมือสามัคคีกันเนาะ มันหากจะมีผู้หนึ่งเป็นโตตั้งโตตีอยู่ในกลุ่มบ้านฮักของน้องฮักแพงนี่เนาะ เป็นต้นแม่นจะเปิดวง ก่อนหน้าเปิดวงเดือนสองเดือน เขาก็ต้องระดมแล้วเนาะ ระดมมาลัยเนาะ บ่ใช้คำว่าระดมทุน ระดมมาลัย และครั้งนี้ก็เห็นเขาเจ้าเคลื่อนไหวมาแล้ว เกือบครึ่งเดือนแล้วท่านผู้ชม หรือว่าเป็นเดือนแล้วบ่ ที่พากันเนาะ ไผมีน้อยก็ให้น้อย ไผมีหลายก็ให้หลาย แล้วแต่กำลังทรัพย์ ผู้ใดบ่มีคือเจเว้าลาวนี่ ก็อาศัยเฮ็ดคลิป ก็อาศัยเฮ็ดข่าวของศิลปิน และก็ของบรรดาเอฟซีแฟนคลับ เพื่อเป็นการซัพพอร์ต อันนี้เขาก็เอิ้นว่าการซัพพอร์ต การช่วยเหลือ การสนับสนุนเช่นเดียวกันได๋ท่านผู้ชมเนาะ แล้วมาฮอดมื้อนี้น่ะ ก็ทะลุแล้ว 120,000 ไล่ละ 100,000 กับ 30,000 คะแนนซะท่านผู้ชม เพราะว่ามัน 129,850 บาทบ่ ถ้าเจบ่าวลาวจำบ่ผิดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว โอ้ย เอฟซีคือเป็นเอฟซีคุณภาพแท้ ฮักแพงบ่แม่นลูกแม่นหลานพวกเจ้า ฮักแพงบ่แม่นลูกแม่นเต้าพวกเจ้า แต่เป็นหยังพวกเจ้าคือฮักคือหอม คือเทคแคร์ดูแลกันคักแท้ท่านผู้ชมเนาะ คืออยู่ในประเทศลาวนี่มันบ่มีได๋ ศิลปินก็หลายลาวนี่ หมอลำก็เยอะ แต่ว่าขอย้ำว่าหมอลำทั้งประเทศลาวมันบ่แม่นวงใหญ่ส่ำนั้น วงใหญ่สุดของหมอลำอันดับหนึ่งประเทศลาวก็ส่ำกับวงหมอลำซิ่งนี่แหละท่านผู้ชม ก็สิส่ำนี่หั่นแหละ ค่าจ้างก็สิประมาณ 40,000 บ่ ประมาณสี่ห้าหมื่นเท่านั้นต่อคืนหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่ามันบ่มีได๋ล่ะ หมอลำมีคือกัน รูปแบบการแสดงคล้ายๆกัน แต่ว่ามันบ่มีเอฟซี แฟนคลับ เขาเอิ้นว่าพ่อฮักแม่ฮักแบบนี้บ่มี อันจะติดตามกันไป โอ้ย เจ้าไปแสดงอยู่อำเภอนั่น เจ้าไปแสดงอยู่จังหวัดนี่ ติดตามกันไป แล้วโอนเงินมาลัยออนไลน์ บ่มี บ่มี ลาวเฮายังบ่ทันมีเทื่อท่านผู้ชม ก็อยากให้อีกประมาณ 10 ปีข้างหน้าซะ อยากให้หมอลำลาวกะอยากให้มันก้าวไกลเนาะ แบบมีชื่อเสียงตามหลังหมอลำไทยนะ บ่ให้แบบคือหมอลำไทยดอก อยากให้เป็นหมอลำไทย อยากให้เป็นคือหมอลำไทยทุกมื้อนี่แหละ เพื่อว่าคนที่ทำมาอาชีพแบบนี้นะ จะได้มีอยู่มีกิน จะได้มืนตาอ้าปากได้ ย้อนเอาของหมอลำไทยซะ ย้อนหลังไปประมาณ 30 ปีนี่นะ 30 ปีนี่ สังคมยังดูถูกได๋ ดูหมิ่นดูแคลนอาชีพนี่ได๋ แล้วปัจจุบันนี่ลาวก็คือกันแหละ ผู้ใดไปเป็นหมอลอกหมอลำเต้นกินลำกินอะไร ไปเต้นเทิงเวทียอกๆแยกๆ นุ่งสั้นนุ่งโป้แหน่จักหน่อยหนึ่ง คนเว้าขวัญกันเบิดทั้งบ้านทั้งอำเภอได๋ เออ ผู้ใดไปเต้นกินลำกิน เขาว่าบ่ดี ไปเต้นกินลำกินน่ะ ส่ำกับสาวหาเงินน่ะ เขาว่าแนวนั้นเด้ คันเป็นผู้หญิงก็ได้เนาะ ทุกมื้อนี้ลาวก็ยังมีแนวคิดแนวนี้อยู่ แต่ว่าทางประเทศไทยด้วยความว่าเจริญ และวงการหมอลำนี่เป็นวงการที่สร้างชื่อสร้างเสียง สร้างรายรับมหาศาลให้ภายในประเทศ ให้ภายในกลุ่มก้อน และซ้ำบ่หนำ หมอลำนี่ยังได้ออกไปต่างประเทศ นักร้องลาวนี่ นักร้องหมอลำลาวนี่ไปต่างประเทศก็หลายคน แต่มันหากบ่โด่งบ่ดัง บ่มีคลิป บ่มีผู้ใดโปรโมทนะท่านผู้ชมเนาะ เออ ก็หวังว่ามันจะก้าวไกล แล้วก็พัฒนาไปร่วมๆกัน มันเป็นศิลปะร่วม บ่สามารถแยกว่าตัวนี้เป็นของลาว บ่สามารถแยกว่าเป็นของอีสานเนาะ บ่ว่าจะเป็นของลาว บ่ว่าจะเป็นของอีสาน ก็เป็นของชนชาติอันเดียวกัน ที่เขาเอิ้นว่าหมอลำนั่นเองเนาะ เอาเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะฝากฝังไว้ส่ำนี้ และข้อยก็คิดว่า ยอดเงินมาลัยของน้องฮักแพง พวกเจ้าคิดว่ามันจะทะลุเท่าใด ที่ผ่านมานี่ผู้ใดฮู้แหน่ว่ามาลัยปิดวงเปิดวงของน้องฮักแพงเคยได้สูงสุดนี่ประมาณเท่าใดท่านผู้ชม ครั้งนี้เจบ่าวลาวว่า คันถ้ากรณีว่าฮอดมื้อ ปิดวงมา ปิดฤดูกาลมา ต่ำสุดเด้อ บ่หลุด 200,000 คะแนน เจบ่าวลาวว่า 200,000 คะแนนต้องได้ แต่ว่าเผลอๆนี่เจบ่าวลาวคิดว่าน่าจะได้บ่ 300,000 คะแนนเนาะ ต้องเบิ่งระยะเวลาเด้อ คือเจบ่าวลาวบ่ฮู้อีหลีว่าเดือนใดที่เขาเจ้าปิดวง ปิดฤดูกาล ถ้าผู้ใดเป็นเอฟซีของ น้องฮักแพง อยู่กลุ่มบ้านฮักของน้องฮักแพง ก็ขอความกรุณาส่งข่าวส่งคราวเนาะ มาหาเจบ่าวลาวแหน่ว่า โอ้ เดือนนี้เด้อ เขาเจ้าจะปิดฤดูกาล ยังอีกเท่านั้นเท่านี้เดือน อีกเท่านั้นเท่านี้มื้อเนาะ เออ แล้วเจบ่าวลาวก็คาดว่าอย่างต่ำสุดคือ 200,000 คะแนนเนาะ แล้วพวกเจ้าคิดว่าฮักแพงจะได้มาลัยหลายส่ำใดมื้อปิดวง ให้ เดาๆมาเนาะ ไผจะเดาถูกฮอดมื้อที่ปิดวงมา เจบ่าวลาวก็จะมาเฉลยนะว่าผู้ใดเดาถูกเด้อ เอา คลิปนี้ก็ฝากฝังไว้ส่ำนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี